อัครสาวกถูกจับคุกเพราะการเทศนา ขณะตี้เปโตรกับยอห์นยังอู้กับคนหมู่นั้นอยู่ ปุโรหิตกับหมู่ทหารฮักษาพระวิหาร แล้วก็หมู่สะดูสีก็มาหาต้านทั้งสอง เพราะว่าเขาเป๋นตุ๊กฮ้อนใจ๋ เพราะว่าต้านทั้งสองได้สั่งสอนแล้วก็ประกาศแก่คนหมู่นั้นเถิงเรื่องก๋านเป๋นขึ้นมาจากความต๋ายโดยตางพระเยซู เขาก็มายับต้านทั้งสองจ๋ำไว้ในคุกจ๋นเถิงรุ่งเจ๊า เพราะว่าแลงแล้ว แต่คนนักขนาดตี้ได้ฟังกำสอนนั้นก็เจื้อ ถ้านับกับป้อจายก็ได้ประมาณ 5,000 คน เปโตรได้กล่าวต่อหน้าสภา ต่อมาพอต๋อนเจ๊า หมู่ผู้ครอบครองกับหมู่คนใหญ่ แล้วก็หมู่พวกธรรมาจ๋ารย์ ตึงอันนาสมหาปุโรหิต แล้วก็คายาฟาส ยอห์น อเล็กซานเดอร์ กับคนอื่นๆ ตี้เป๋นญาติของมหาปุโรหิตนั้นตวย ได้ประชุมกั๋นในกรุงเยรูซาเล็ม พอเขาหื้อเปโตรกับยอห์น ยืนอยู่ท่ามก๋างหมู่เขาแล้ว เขาก็ถามว่า ต้านทั้งสองได้เยียะก๋านนี้โดยฤทธิ์หรือในนามของใผ ขณะนั้นเปโตรก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ กล่าวกับเขาว่า ต้านผู้ครอบครองพลเมือง และหมู่คนใหญ่ทั้งหลายของอิสราเอล ถ้าหมู่ต้านจะถามหมู่เฮาในวันนี้เถิงก๋านดี ตี้ได้เยียะกับคนป่วยนี้ว่า เขาหายเป๋นปกติเพราะเหตุอะหยังแล้ว ก็หื้อต้านทั้งหลายกับบรรดาชนอิสราเอลฮู้เต๊อะ ว่าโดยนามของพระเยซูคริสต์จาวนาซาเร็ธ ตี้ต้านทั้งหลายได้ตึงไว้ตี้กางเขนน่ะ แล้วก็ตี้พระเจ้าได้ทรงโปรดหื้อคืนพระชนม์ โดยพระองค์หั้นนะ ป้อจายคนนี้ก็ได้หายโรคเป๋นปกติ แล้วก็ได้มายืนอยู่ต่อหน้าหมู่ต้าน พระองค์เป๋นศิลาตี้หมู่ต้านทั้งหลาย ผู้เป๋นจ้างก่อได้ปฏิเสธเหีย ได้ก๋ายมาเป๋นศิลามุมเอกแล้ว ในนามอื่นความรอดบ่มีเลย เพราะว่านามอื่นตี้จะหื้อเฮาตึงหมดรอดได้ บ่ทรงโปรดหื้อมีในท่ามก๋างมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า หมู่สาวกก็ได้ฮับก๋านข่มขู่ แต่บ่ได้ถูกฆ่าเหีย เมื่อเขาหันความกล้าหาญของเปโตรกับยอห์น แล้วก็ฮู้ว่าต้านทั้งสองขาดก๋านศึกษา แล้วก็เป๋นคนมีความฮู้น้อย ก็ประหลาดใจ๋ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าสองคนนี้เกยอยู่กับพระเยซู เมื่อเขาหันคนนั้นตี้หายโรค ยืนอยู่กับเปโตรและยอห์น เขาก็บ่มีข้อคัดค้านตี้จะอู้ขึ้นได้ แต่เมื่อเขาสั่งหื้อเปโตรและยอห์นออกไปจากตี้ประชุมสภาแล้ว เขาก็ปรึกษากั๋น ว่าเฮาจะเยียะจาใดกับสองคนนี้ดี เพราะว่าก๋านตี้เขาได้เยียะก๋านอัศจรรย์อันเด่นชัด ก็ได้ปรากฏ กับคนทั้งปวงตี้อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มแล้ว และเฮาก็ปฏิเสธบ่ได้ แต่หื้อเฮาขู่เขาแฮงๆ ห้ามบ่หื้อเอ่ยอ้างจื้อนั้นกับคนนึ่งคนใดเลย เพื่อตี้ว่าเรื่องนี้จะบ่ได้เลื่องลือแพร่หลายไปในคนหมู่นัก เขาก็เลยฮ้องเปโตรกับยอห์นมา แล้วก็ห้ามปรามเด็ดขาด บ่หื้ออู้หรือว่าสอนออกพระนามของพระเยซูแหม ฝ่ายเปโตรกับยอห์นก็ตอบเขาว่า ก๋านตี้จะฟังต้านมากกว่าฟังพระเจ้า จะเป๋นก๋านถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้ากา ขอต้านทั้งหลายพิจารณาดูเต๊อะ ซึ่งเฮาจะบ่อู้ต๋ามตี้หันและได้ยินนั้นก็บ่ได้ เมื่อเขาขู่สำทับต้านทั้งสองนั้นแหมแล้วก็ปล่อยไป บ่หันมีเหตุตี้จะทำโต้ษต้านแต่อย่างใด เพราะว่ากั๋วคนเหล่านั้น เพราะว่าคนเหล่านั้นได้สรรเสริญพระเจ้า เนื่องด้วยเหตุก๋ารณ์ตี้เกิดขึ้นนั้น เพราะว่าคนตี้หายโรคโดยก๋านอัศจรรย์นั้น มีอายุกว่า 40 ปี๋แล้ว หมู่คริสเตียนประกอบโดยพระวิญญาณแหมเตื้อนึ่ง เมื่อเขาปล่อยต้านทั้งสองแล้ว ต้านก็ไปหาหมู่ของต้าน เล่าเรื่องตึงหมดตี้หมู่ปุโรหิตใหญ่และหมู่คนใหญ่ได้ว่าแก่ต้าน เมื่อเขาทั้งหลายได้ฟังแล้ว ก็พร้อมใจ๋กั๋นเปล่งเสียงฮ้องทูลพระเจ้าว่า พระองค์เจ้าข้า ผู้เป๋นพระเจ้าตี้ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ แผ่นดินโลก ทะเล และสรรพสิ่งตี้อยู่ในสิ่งเหล่านั้น พระองค์ตรัสไว้ โดยปากของดาวิดผู้ฮับใจ๊ของพระองค์ว่า จาใดคนต่างชาติจึงเยียะก๋านโกลาหลขึ้น และคนชนชาติทั้งหลายกึ๊ดอ่านในก๋านตี้ไร้ประโยชน์ บรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกตั้งตั๋วเก่าขึ้น กับนักปกครองจุมนุมกั๋นต่อสู้องค์พระผู้เป๋นเจ้า และพระคริสต์ของพระองค์ ความจริงตึงเฮโรดและปอนติอัสปีลาต กับหมู่ต่างประเทศ และชนชาติอิสราเอลได้ชุมนุมกั๋นต่อสู้พระเยซูพระบุตรผู้บริสุทธิ์ของพระองค์ ซึ่งทรงเจิมไว้แล้ว หื้อเยียะสิงสัปปะต๋ามตี้พระหัตถ์และพระดำริของพระองค์ได้กำหนดตั้งแต่ก่อนมาแล้วหื้อเกิดขึ้น บัดนี้พระองค์เจ้าข้า ขอโปรดทอดพระเนตรก๋านขู่ของเขา และโปรดประทานหื้อผู้ฮับใจ๊ของพระองค์กล่าวถ้อยกำของพระองค์ด้วยใจ๋กล้า เมื่อพระองค์ได้ทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออก ฮักษาโรคหื้อหาย และได้โปรดหื้อหมายสำคัญก๋านอัศจรรย์ บังเกิดขึ้นโดยพระนามแห่งพระเยซูพระบุตรผู้บริสุทธิ์ของพระองค์ เมื่อเขาอธิษฐานแล้ว ตี้ตี้เขาประชุมอยู่นั้นได้หวั่นไหว และคนเหล่านั้นประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้กล่าวพระวจนะของพระเจ้าด้วยใจ๋กล้าหาญ ใจ๋เป๋นนึ่งเดียว ทุกสิ่งเป๋นของก๋าง และอำนาจในท่ามก๋างหมู่คริสเตียน